Kidi ta ake nggomi, aina lao rero. Tohi, nggomi pede re di syuting labo tentara. Pokoknya boe ba sia nggomi re, midi mpa nggomi re, aina ruku rero. Mbei lepas lalo. Ma ngaha lawan si ngaha edeku na'e iha nggomi re. Poda ro, tentara aka na nggahi ma lawan cau mpa boe-boe lalo. Andou ngango rau sarunde nde. Ara mai ke sia ma ngau ka. Ake pala sia ma ngau re. Wati ntau ma ruku loko nggomi eda sia re. Watipu sengge kere ke nahu ma dake weki ni. E nggomi ke Tohi, na'e gamba to'i layar eda nahu. Wa'u si ra ndadi podamu pede re coku ne'emu kancara. Ngena ta ake nggomi, nahu ma lao raka wa'u Om Jon. Om Jon. Ina e, bune haba Om Jon? Mai ta lao ta aka Om Jon. Pokoknya boe katinta mpa sia pede re Om Jon ita re. Ncara, ncara Om Jon, ncara ede, ncara Om Jon, ncara. Boe katinta, boe katinta. Laina mada, sia mpoa. Nahu mpoa. Kidi ta ake ta Om Jon, Tohi nggomi kidi ta ake. Siap ya. Tara ba tora, tara kamera re. Siap, siap, siap. Ica, dua, tolu. Cao. Oe, Mas. Mai, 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 mai. Ringa nahu haba nggomi ma ngau ni. Irae, mpa'a boe lalo ita ke. Mbei cok haba ne'e si boe re. Klose, nahu ti ra caku mpa'a Klose, wa'ura pili nahu ke, ti ra caku mpa'a nahu lenga e, ku mpa'a ma kalai aja. Ura, ando ma dahu nggahimu kande, bara au tanggung jawab nahu. Nggomi aina ngango, nahu di ma tanggung jawab segala, ma ne'e iha lu'u uma saki nahu ma tanggung jawab sara'a. Mai mpa'a karu lenga e, mai. Ita Om Jon ne'e si boe, mbei haba, aina mpa'a boe didi. Kidi ta ake ta Om Jon, kidi ta ake. Nggomi Klose kidi ta ede. Ngena, siap, siap. Cao. Oe, Mas. Mai, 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 mai. Ringa nahu haba nggomi ma ngau ni. Ala Ruma e, wa'ura made lenga nahu Tohi kai. Wa'ura mbisa bote andou Tohi. Tohi e, Tohi. Ita re Om Jon aina mpa'a boe lalo, wa'ura mbisa bote andou re. Kabune ra andou lu'u uma saki andou e. Ira. Ede sadis tentara ake ka mana e. E mai rai mpa, aina syuting kan dulu e.